بلے کہ زمانگ میم نہ کنت مئے راست ءُ رداں، کورانی دو چم دو چات بہ بیت، مئے روچ گوزنت۔ اے دنیا ءِ ہر شخص وتا گوں دلگوشیں، کوکار بہ بیت، سلوات بہ بیت، مئے روچ گوزنت۔ گوں کنٹگ ءُ سنگاں پاداں تراول رودینتگ، پلانی جگر رات بہ بیت، مئے روچ گوزنت۔ مئے روچ گوزنت داں ساہگ چماں بند نہ کنت، دل قاضی پہ دنتاں جات بہ بیت، مئے روچ گوزنت۔ ما دزبندی کناں ڈاکٹر عبدالواحد ایڈوکیٹ ءَ گوں، سوشل ایکٹیوسٹے، آ بیت کسے نا مبارک قاضی ءِ زند ءُ ہزمتانی سرا وتی ہیالاں درشان بکاں۔ ڈاکٹر عبدالواحد ایڈوکیٹ۔ سجن ءَ چہ پیش ما بلوچ یکجہتی کمیٹی ءِ منتوار آں کہ آیاں مارا اے پروگرام ءِ توکا دعوت دات ءُ اے موقع دات کہ ما وتی کوہنیں سنگت قاضی مبارک آئی ءِ بارہ ءَ چیزے ہبر بکناں۔ واجہ، گپ ایش کہ قومانی تاریخ ءِ توکا عظیم اشخاص پیدا بنت ءُ وتی کرد ادا کناں پدا رواں۔ قاضی بھی بلوچ قوم ءِ تاریخ ءِ توکا یک انچیں عظیم ہستی یے کہ آئی وتی کرد ادا کت ءُ شت۔ بلے افسوس ءِ گپ ایش کہ قاضی ہما ٹائم ءَ حیات ءَ ما شما آئی قدر نہ کو۔ آئی مرگ ءَ پد ما شما آئی واسطہ بلائیں بلائیں پروگرام ارینج کنگ ءَ ایں۔ اے بھی باز شریں گپے۔ منی خوش قسمتی ایش کہ من ءُ قاضی مبارک وت شکر ورنائی ءَ مئے تعلق یکیں کالج بزاں اردو کالج ءَ بیتا۔ ءُ اے بھی مئے خوش قسمتی ایں کہ مئے دوئینانی تعلق چہ بی ایس او ءَ بیتا ءُ یک دراجیں عرصہ ءَ ما ہور بیتگیں۔ بعض اوقات آئی ءَ منی سرا تنقید کتا، ما آئی سرا تنقید کتا۔ مثلاً یک رندے آ شعر پر بندی، گوشی کہ تو شار ٹیٹلیں جنک، ما کوہ ساریں شوانگاں، بلے تچیتیں ارس تئی پر رنگیں رنگیں ماڑیاں، تئی دل ءِ مراد بس مں سوریں سبزیں گاڑیاں۔ منارا دوچ دوست بی، منارا دوچ دوست بی، تو لوٹ ئے شار ءِ ساڑیاں۔ من گو قاضی، ای تو اے وقت ءَ، یعنی اے ہما ٹائم ءِ گپے، اے 76 ءِ گپے کہ نوکی قاضی کہ استیں، یک، من نزاناں اے چہ پیسرا بارے آئی ءَ شوق بیتا نہ بیتا، بلے من ہمے اندازہ لگائینت کہ اے ہمے دورے کہ قاضی ءَ نوک کہ استیں لہتے شعر پر بستگا ءُ دیما روگیا۔ مگو قاضی تو اے تو گپا کہ گوشگا ئے، اے وقتا اے تئی دیہات ءُ گاؤں ءَ تو بل، مئے شہر ءِ توکا بھی اے وقتا بلوچ زال کہ استیں، آ ساڑی کہ استیں پر نکاں۔ آ دگہ ہبرے کہ تو ادا اردو کالج ءِ توکا چونکہ کو ایجوکیشن بیتا، دگہ یک زبانے ءِ جنکے ءَ چہ متاثر ئے، تو شاید اے گپاں کنگ ئے۔ من گوشی باید تو بل نہ۔ بہرحال، قاضی یک بلائیں مردے ءَ ءُ سکیں محنت ءُ جہد کنوکیں مردے ءَ۔ منا یک واقعہ یاد ایں قاضی ءِ کہ محمد جاڑوک وقتے بیران بیتگا، بلائیں گشندہ بلوچانی سجے زاننت ئے۔ آئی یک پروگرامے ملا فاضل ہال ءَ ادا چاکی واڑے ءَ ما ارینج کنگ ءَ اتیں، گڑا بی ایس او نیمگا چہ منا شاعرانی بارے ءَ باز خبر نیا، او مئے گشندیانی بارے ءَ کمو باز استا، استاد ستار و شپی و مستانہ، باقی دگرانی بارو منا انچو خبر نیا۔ ما گو قاضی تو منی گوما بریں، تو منی ہیلپ بکن۔ یقین بکاں کہ قاضی ہفتگے منی گوما، منی یک ویسپے بیتا، منی پشتا نشتا۔ او یک رندے احمد جگر ءِ لوگ کے منگی ءَ۔ من گوشی، برے اودا احمد جگر ہم نشتا، ایشی لوگا رویں، ایشی دعوت دیں۔ شتے ما، احمد جگر بھی دعوت دات۔ او منی گوما بیتا۔ بی ایس او ءِ کجام انچیں پروگرامے نہ بیتا کہ بی ایس او ءِ ورنا اے انتظار ءَ نہ بیتگاں کہ قاضی کدی کہ وتی آشوبی گالاں مئے دیما کسے درشان کاں۔ یقین بکاں کہ وقتے بی ایس او ءِ سالانہ کونسل سیشن بیتگاں، اودا قاضی بیتا، بے بادشاہ بیتگاں شاید، جی آر ملا ہم بیتا و دگے ہم بیتگاں۔ بلے نوجوان انتظار ءَ بیتگاں قاضی ءِ۔ اے ہما دورے کہ قاضی ءَ، ما جنگ کنیں، ما جنگ کنیں، اے رنگی رنگی دیواراں ہوناں گوں ہمرنگ کنیں، ما جنگ کنیں، ما جنگ کنیں۔ اے نوجوانانی کہ استیں فرمائش بیتا۔ او پدا یک دگہ قاضی یک وقت قاضی ادا بیتا، شپا مئے جاگا بیتا امام مستانہ کلب۔ واجہ بشیر بیدار بھی کدی کدی اتکا بیتا اودا مستانہ کلبا۔ استاد ستار بھی اتکا بیتا، جی آر ملا بھی اتکا بیتا۔ مئے یک شریں شاعرے، مئے سنگتے دگہ کہ ہدا مرزی، غلام حسین غلام بیتا۔ مئے گڑا بیٹک بیتا، امام مستانہ کرا اودا۔ او قاضی ءَ یک دگہ مردے استا، من نزاناں بالیچہ ءَ گا شاید، عیسیٰ انسان ہم اتکا بیتا ہمودا۔ یک شریں مئے گیدری گی بیتا، قاضی ءَ اودا نشتا نشتا شعر پر بستا۔ یک رندے نشتگا قاضی امام مستانہ گوشی کہ ما اے شعر پر بستا۔ بلوچ، بلوچ، پادا بلوچ، ماڑیا ظلم بسوچ۔ ہما ٹیما ای دات مستانہ، مستانہ وتی کوالٹی بیتا یا ہما ٹیما کہ دھن بنائینتا باز زبردست بیتا۔ اے دگہ بری کہ ریکارڈنگ، ریکارڈنگ توکا منی کرا نیت کہ اے چیز۔ انچو بشیر بیدار بارے یاد ہے، یاد نہیں، لیکن منا یاد ہے۔ بشیر بیدار ہے۔ بشیر بیدار کہ دات مستانہ، پر مستانہ ہما ٹیما گو، بے قد و کیف و شراب، زند و گشے مرچاں عذاب۔ بشیر بیدار واجہ نشتا۔ گڑا ہما ٹیما مستانہ پر بست۔ گوشگے مقصد اشی کہ قاضی مبارک یک انچیں ماحول پیدا کتا بیتا۔ نہ صرف ڈنا، نہ صرف کالجا، نہ صرف بی ایس او ہے کسے تنظیم توکا، بلکہ گشندیانی مستانہ او استاد ستار او ایدگہ مئے گشندہ بیتگاں۔ اشانی کلبا وقت شتا گڑا قاضی ءَ یک انچیں ماحولے پیدا کتا، ادبی دیوانے یک بیتا۔ اور قاضی واقعی یک عظیم شخصیتا۔ قاضی پیمے من نہ گوشاں کہ پیدا نبی، من نہ گوشاں پیدا بیت کاں، بلے صدیاں گوزاں واجہ اشی توکا ٹائم لگی چوشے مردمانی پیدا بہ گئے۔ یک رندے قاضی واجہ فجر ملا بانگے ٹیما اتکا بیتا۔ اے ہما ٹیمی کہ صبا دشتیاری بیمار ہے۔ اتکا صبا چارگا۔ ادا ما آئیے ہمدردی، سنگتی، براتی ہے کسے پروف کنگ لوٹوں۔ صبا دشتیاری ہے لوگ اتکا اے چارگا۔ ملا بانگ صبا دشتیاری ءَ برازتک، منی سنگت، منی پارٹنر واجہ اقبال بلوچ گوشی، گڑا ما دروازہ پچ کتا، ما چارا قاضی اوشتاتا۔ گوشتا، قاضی بدے حال ہے والا۔ گوشی، گوشتگے یار، گڑا تو ادا واحد کجے؟ گوشی، ما گوشتو واحد وتی لوگا بی۔ اے و پجرے ٹیم ءَ قاضی تو اتکگ ئے۔ گوشگ ءِ مقصد ایشی کہ قاضی ءِ ہمدردی ءَ بچار کہ سنگتاں اگاں کمو نئیتگ انت ئے تو آئی دل ءِ توکا بیتا کہ ما برواں سنگتاں کسے بچاراں۔ یک دگہ رندے منی ملاقات بیتگا کلری ءَ، علی محمد محلہ ءَ، اودا شراب ورگ ءَ قاضی۔ ما گوشت، او قاضی تو چے کنگ ءَ ئے؟ تو بیمار ئے۔ گوشی، منا ادیب رضوی ءَ گوشتا کہ اگاں تو نہ ورے تو مرے، لہٰذا تو ور۔ اے واجہ قاضی ءِ کسے گپ بیتگ ئے۔ خیر، اے تو آئی ذاتی مسئلہ بیتا، شراب ورگ نہ ورگ قاضی ءِ۔ مارا اے چارگی ئے کہ قاضی ءَ بلوچ قوم ءَ داتا چے؟ باز داتا آئی ءَ بلوچ قوم ءَ قاضی ءَ۔ لیکن پدا ما ہما گپا دہرائیناں، گوشاں واپس کہ ما بزاں بلوچ قوم ءَ آئی ءِ قدر نہ کو۔ آئی مذاق اڑانتگ ءَ، کمال ءِ گپا بچار۔ عظیم ہستی انسان ءِ، آئی مذاق اڑانتگ ءَ قاضی ءِ۔ انوں مارا شمارا اے احساس ءِ کہ قاضی واقعی انچو واب جان ءَ گوشتگ ءَ کہ نیلسن منڈیلا چہ رند اگاں کجام انچیں شخصیتے بیتا یا استے، آ پدا واجہ قاضی مبارک ءِ کہ آئی ءِ واسطہ آئی ءَ یاد کنیں ما، آئی ءِ واسطہ بلائیں بلائیں پروگرام ما برجم دارگ ءَ۔ او سلسلہ جاری ایں۔ خوشی ءِ گپ ہمیش ایں کہ آئی ءِ حیاتی بلے نہ بیتا، لیکن آئی ءِ مرگ ءَ پد ما گوں شما کہ آئی ءِ سنگت ایں، ما گوں شما کہ آئی ءِ برات ایں، ما گوں شما یک شعورے داریں۔ ما قاضی ءِ کسے واسطہ نندگ ءَ، ما پروگرام کنگ ءَ۔ من و اے گپ ءَ کناں کہ بی ایس او مئے نوجوانانی توکا یا مرچی اگاں یک چیزے اگاں انچیں موجود ایں، چیزے اگاں انچیں موجود ایں، واجہ کہ مئے بلوچ ورنا کسے کجا بھی پہلو کسے گپا جناں، یقین بکن ایشی توکا بازیں شاعرانی دست مان ایں۔ واجہ بشیر بیدار نشتہ، مئے گل خان نصیر، واجہ جی آر ملا، بلے من اے گپا گوشاں، اے درا منی استا قابل احترام۔ لیکن قاضی مبارک باز وتی قریب ءَ چہ دیستا، آئی ءِ دل پہ بلوچ قوم ءِ واسطہ سک لرزتا۔ قاضی مبارک ءِ ہزمت باقی سک باز آں۔ اے نی مئے شمئے ذمہ داری ایں کہ ما قاضی مبارک ءِ اے کاراں چتو دیما بریں۔ منتوار واجہ۔